Kembali lagi bersama Ondro Sidabutar. Ondro Sidabutar. Ya, oke, oke, semuanya, kembali lagi dengan Ondro, sahabat Leo Sidabutar. Itu. Ini mah, ini mah. Itu, ini mah satu juga ya. Itu. Iya, Bang. Yes, fine. Sak dong. Summer fine. Fine. Thank you very much. Host itu ngomong bahasa Inggris ya. Marga aha do calon ni lae Leo. Horas laengku, da annon dope hea di komen alana manat top sharing. Oke. Feli, aduh. Simanjuntak. Simanjuntak. Oke, ngerti. Leo, uma jo. Uma. Jadi juga curang. Dang non, opat hali dang boi hami madra, opat hali. Alai tolu hali do hami. Parekkel. Parekkel. Pardongan. Pardongan. Paredang-edang. Alana dang hona pake bajuna, so boti dia baju. Dang. Oh. Aja, ano do bajukku ni. Majo. Dia baju Leo. Betul, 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 betul. Iya, lo, lo, lo. Leo. Inna, inna. Dia mu. Leo, inna. Oh, bama. Leo, hera upik ho inna. Si Dewi, si Dewi, si Dewi. Ah, Dewi lah, sarung sopamu Dewi. Mana? Takut dia, takut dia, takut dia, takut dia. Baca. Patri! Baca dulu ya. Gosong ni. Daikon kalam do. Oh, baca dulu ya. Patri. Hita. Leo, kapan ke Batam ini? Kirim ongkos. Siapa jawab Leo? Gus Manalu. Gus Manalu. Bagak enak bola deh. Hitam deh. Itu dari mana? Dari mana kalian itu? Oh, dari Medan. Oh, orang, oh, seurung Medan yo. Dang dibaca komenku ba. Na dia Amang Bro, na dia Amang Bro, na dia Amang Bro. Daniel. Silo jo parmelo mu jo lae. So sanga, so sanga. Na nun rating kuda nol. Takut dia, takut dia, takut dia. Ayo tahu dia cara. Kada haro. Tangki bocil. Oke, Abang. Nunga sehat ho bere Leo. Leo, adong upil inna. Ah, dia pusi, oh. Dia bilang, lo patap belum bel, mian. Dia dah, dia macam, ijo, ijo. Dia macam, ijo. Au jo becek, oke, naik, Mak. Naik, naik, naik. Baik, isi lo naik. Patri. Patri. Bagi tolu, Om. Jem, jem, jem. Boru Manurung au, Bapak. Mauliate da, Bapak. Oh, boru Panggoaran. Ah, horas ma da boto. Horas ma da boto. Ta, au do mandokkon. Ho, mandokkon. Horas ma pariban. Horas ma pariban. Boru Panggoaran. Boru Panggoaran. Olo gabe Panggoaranki. Jalo na ma manjujung ho. Sana, sana. Sana. Sana anak-anak. Hona benne annon hamu muse. Sana, so na mai lopat anu bebe dia no. Takut dia. Takut dia. Baca, empat terus satu ya. Empat. Oh iya do, baca, satu, dua, tiga, nah lei. Tapi usok ko. Baca. A one, a two, a three, a four, a five, a six, a seven, eight, nine, ten. Ha, hi, ha, hi, ha. Yo. Yo, kata. Ubege, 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 sama bege, dapat oh. Tadi seleng. Aku apa? Oi. Yo. Sehat, Mang. Ada apa? Aduh, asing baju. Yo. Untuk sahabat dia. Aduh. Nang baju nang, Bro. Nang mata kuli, mata kuli. Pak Polisi, Amang Bro, Amang Bro, jauhkan kameranya, jauhkan kameranya, Amang Bro. Unang siang studio ya. Saya, Pak Polisi, minta maaf. Kalau ada, maaf, saya, Pak, cuma ada Pak Polisi. Ubege, ubege, oh, manangko manuk? I do, Leo. Sadia rupa na manangko manuk, Pak Polisi, ago unang mangkajogo gabe parbadaan. Olo bagi do, olo bagi do patak lumbai be nian. Endek bajo. Endek ni endek. Endek soriota. Isena ike si boru. Oh. Tanggung masinggo dah setir deh. Nah, ini dia. Iya dong. Pak Polisi do. Pak Polisi. Baca empat terus satu ya. Dok, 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 dok. Pak Polisi. Alana, ubege sian dongan-dongan, manangko manuk do ho. I do Leo. Pak Polisi, no problem. I'm fine, I'm fine. Dia. Sajam, oi. Ada kamu akan ada lagi. Baru pecah kamu na dua. Oke, fine, lanjut. Fine, fine. Hei. Hei. Diam, diam, diam. Fine, alusi jo Pak Polisi ya. Oh, Pak Polisi.